Ndrel ma oh nô nar aơ. Kô̆ găng nchuăt ngăch gơm nar aơ. Nar aơ he rƀŭn ta Kris Krô, ta ntŭk i Brah Vin đŏng. Tâm du mông, tâm bu nơm geh mông. Ăn ndrel ma nchung. Ma răm ncho deh plư, ncho hêng tu hêng, tâm bĭch hêng. Dăn ta dŭm bu ndrel program he nar aơ. Nanh ma kah gĭt bu sa ma gâp đŏng, tâm nar aơ, ăp nau bru, ngih lah du he, tâm ăp năk sa, ta lah bu nơm, tâm anih nkra tâm năk sa. Dăp đŏng, tâm năk sa lah geh ma ueh geh mông, oh nô jŭ khăl lah nar pơh, gâp mông geh ta jay. Yorlah bu hăn tâm ăn rôk ri, yơn dăn oh nô he ăn mông, geh măt jŭ mông lah tâm năk sa, yơn. Nây jêng nau he dăp nar aơ. Tâm lĕ nau kan, ăn he kan nsum, hŏ mbơh jêh, ndơh, ăn đi păng mbơh lĕ nau kan nây, ndrăp, dăp kan nây ueh ngăn, mông a he srôih, geh Brah Ndu gŭ ndrel, kah gĭt bu sơm, kah gĭt bah ndơ đŏng. Brah he, kah gĭt bu sơm, yorlah nau tât gâp mâp, ti ha, tâm ling hô, nây bu sĭn mông, kah lar mông. Gâp mâp geh mông đŏng, ma gŭ nây jêh nây. Dăp nau mui mra tâm program nây. Bu ndơ jêh check kơ nây, tâm program đăng, tâm ti, bu ti, bu tai gâp đăng ma print program nây tâm pơk nar aơ. Nau ueh Brah Ndu. Kơi a he dâk lĕ ngôch, yơk nau Brah Ndu ngơi. Gâp dăn răk ta nau Brah Ndu ngơi hŏ he saơ jêh ta kalơ nây. Ndrom sƀŭt Mathiơ, nkô̆ 1 trong 18 tât 23 lah ma he pô aơ: Aơ jêng nau nkoch bri nau bu deh ma Yêsu Krist. Mê̆ păng H'Mari hŏ ŭnh ndrôi jêh đah Yôsep. Đah bar hê khân păng ê hŏ gŭ ndrel ôh, jêh ri păng ntreo ma Brah Huêng Ueh. Yôsep sai păng jêng du huê bunuyh sŏng srăng. Păng mâu ŭch ôh ăn ndrôi păng geh nau bêk prêng, jêh ri păng ŭch lơi ndrôi păng ma nau ndâp. Dôl păng gŭ mĭn nau nây, tông păr Kôranh Brah mpơl ma păng tâm nau mbơi păng lah pô aơ: Hơi Yôsep kon sau Đavid, lơi may klach ôh sŏk H'Mari jêng ur may, yorlah kon nây Brah Huêng Ueh yơh ăn păng ntreo. Ri he, ui, nhầm chữ nhầm. Dăn ăp lui ba chữ chưng nê. Sa, juăt, OK. Păng mra deh du huê kon bu klâu, may mra tâm amoh păng Yêsu, yorlah kon bu klâu nây yơh mra tâm rklaih phung păng bơh nau tih. Lĕ nau nây tât jêng di ngăn gay tâm mpơl nau Kôranh Brah hŏ mbơh jêh ma phung kôranh nơm mbơh lor lah pô aơ: Du huê bu druh mra ntreo jêh ri deh du huê kon bu klâu, jêh ri bu mra tâm amoh păng Êmanuel, nâm bu ntĭt Brah Ndu gŭ ndrel ma he. Trinh nhục tương đương he răk trong tơm. Tâm trong tơm nây geh tâm bar ntil nau ngơi, dăn he răk ndrel nguay ria. Tâm jêng nau nguay răk nau bu năch đŏng. Răk nau Yuăn đŏng. Amen. Lah ueh, dăn he gŭ. Lah ueh ma Kôranh Brah hŏ ăn he iăt nau Brah Ndu ngơi. Trong tơm aơ, ma gâp nau Brah ngơi aơ, gâp mĭn lah mâu hôm geh nau mhe lah păng, wi wa oh he, mâm bơh ăp năm, tâm nar Noel, Yuăn dê lah mỗi mùa Giáng sinh, câu Kinh Thánh này đều về mỗi hội thánh, mỗi gia đình, mỗi cá nhân. Tâm ăp tât nau he kah gĭt nar Noel, nkô̆ trong nau Brah ngơi aơ, jêh ri sĭt ma ngih năp bu ueh ti lah, sĭt tâm năk sa, jêh ri sĭt đŏng tâm he nơm. He mâu hôm ôh gĭt nâm bu hih rhâl nau Brah Ndu ngơi aơ. Nau Brah Ndu ngơi aơ he vay răk. Nau Brah Ndu ngơi aơ he vay saơ ưp ma he lah rah ngăn. Yuăn lah chúng ta rất là thuộc lòng cái câu Kinh Thánh, một cái câu chuyện Chúa Giêsu giáng sinh không phải là mới. Thì chúng ta thấy mỗi năm chúng ta tổ chức. Ăp năm he vay nkra nar Noel, he mâu hôm geh nau hih rhâl ôh, jêng he nkra tơm si Noel, he nkra ngih vâl he, he ndrăp rvăt, ndrăp ndơ, gay ma tâm ăn. Thì là chúng ta mỗi người đều chuẩn bị quà để chúng ta tặng với nhau. Khlay ngăn ngên ta oh nô oh nô, tâm du sŭt nau Brah Ndu ngơi trong tâm ăn ma he. Tâm du sŭt Luk mrô 2 trong 11. Ƀon Đavid bu deh jêh ma khân may du huê. Du huê nây nơm tâm rklaih jêng Brah Krist Kôranh Brah. Nây yơh he saơ nau khlay. Tâm ƀon Đavid nây jêng ƀon Bethlehem. Ta ntŭk nây yơh jêng bu he saơ tâm ăp ntŭk, ăp n'gor bri. Jêh ri ăp ngih Brah nar aơ nkah nar Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Ƀaƀă lah tĭng ma nau nkoch bri ăn lĕ nar Yêsu jŭr deh, ƀaƀă ti lơ 25 ma jêng nar Kôranh Brah Yêsu Krist deh nây. Yor nau Brah Ndu ngơi păng ăn he gĭt nar Kôranh Brah Yêsu Krist deh lơ 25 ma. Mâu geh. Nê ăn he kah gĭt gơm jêng, yor ma nau he ndrel. Ăn he gĭt nanê̆ ơ oh nô, ăn Kôranh Yêsu Krist geh tâm ăp mông, ăp nar, tâm nuih n'hâm he. He ndrel ăn mông nar aơ, gay ma lĕ rngôch he rhum, gay ma lĕ rngôch he ndrel, gay ma lĕ rngôch he nkah, gay ma lĕ rngôch he jêh ri mpal ndrăng he. Mâu ŭch vơk ndơ ăp lŭn. Ndơ may phôk ndơ lah mâu ŭch. Lah phôk mhe am ndơ phôk ndơ lah. Phôk nau he tĭng ra Brah Yêsu jŭr deh. Gâp mĭn lah nau phôk nau he tĭng ra bu Brah Yêsu jŭr deh, mâu geh nau he kơhơl. Yuăn jêh lah ra, cái chủ đề chúng ta sáng hôm nay tức là Chúa Giêsu giáng sinh. Chúng ta không có ngạc nhiên. Nau phung nkoch bri, nau Kôranh Yêsu Krist jŭr deh. Lĕ rngôch nơm nti, Kôranh nơm nti, lĕ rngôch ri saơ tâm YouTube, nơm nti Mi, nơm nti aơ, nơm nti ri, vay nti, ri uănh, ri mêt, ri tăng nau nti. Jêng bân lah nau nây mâu geh nau he kơhơl. Nây lĕ gâp ŭch ăn ma ngih Brah Ndu he. Brah Yêsu jŭr deh, mâm he saơ? Mâm he saơ nau nây? Mrô nguay, dăn Brah Ndu kơl he ăn he gĭt năl, ăn he gĭt nanê̆, jêh ri ăn he uănh nanê̆, jêh ri ăn he saơ nanê̆, tơlah Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Trong thời giờ, trong mùa Giáng sinh này là để chúng ta, tất cả chúng ta đoàn tụ lại với nhau, để nhắc lại với nhau, để khích lệ với nhau, để tặng quà với nhau, để cầu nguyện với nhau trong thời giờ này. Yor tâm mông aơ he saơ, gâp năng ai lah tâm du nau ri sing he, tâm du bông he, ƀaƀă khân ay may jêh gâp chroh ma Kôranh Brah jŏ năm. Ƀaƀă chroh ma Kôranh Brah jŏ năm, têh kuŏng tâm rnăk sa phung chroh. Gâp mĭn lah ƀaƀă he ndrel nau Kôranh Brah Yêsu Krist 30 năm, ƀaƀă 50 năm, ăp tơ̆. Gâp jêng nơm bu rnăk sa, gâp chroh ma Kôranh Brah năm 61. Gâp têh kuŏng rnăk sa nây. Gâp kah gĭt nau Kôranh Yêsu Krist jŭr deh tâm ăp năm. Tât nar gâp 33 năm jêng 33 tơ̆ nau he kah gĭt nau Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Mâu ôh tâm 53 tơ̆ nây gâp geh nau tâm rlay têh. Mâu lah dêh đah nau gâp kah gĭt nau Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Nơm bu gâp saơ tâm rnăk sa he nkra nar Yêsu Krist jŭr deh. Gâp saơ tâm ngih Brah Ndu nkra nau ta Yêsu jŭr deh. Gâp saơ rnăk sa aơ lah rnăk sa ri, nchra ncheng tâm si Noel, mâu lah kơt ri tâm ăn drăp ndơ, gâp saơ. Nau nây gâp lah saơ dơm ta nê, gâp mĭn mâu khlay ôh nê. Khlay ngăn ra oh nô oh nô, dăn du kơl he. Brah Yêsu Krist jŭr deh mâu knŏng ăn ma năm aơ ma năm ri dơ, ăn ma lĕ rngôch kơp nih he. Gâp ƀă ŭch trênh năm dâng aơ jêng may mâu chuăt, gâp găn ăn rngôch păng peh tay. Gâp ngoai he sa nơh nuih n'hâm Yôsep tâm nar Brah Yêsu jŭr deh. Yuăn lah tấm lòng Yôsep ngày Chúa Giêsu giáng sinh như thế nào. Nuih n'hâm Yôsep tâm nar Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Nteo,